Re' neb'aa' laj winaq. Re' ma' Tun B'ah, re're' jenaj winaq neb'aa', q'e' wo' chik neb'aa' chi kiwach ruk'ihaal k'achareel. Re're' xa peyjik i rub'an. Atoob' ta narojik chi b'ehik, re're' i nooj b'ehoq. Je' re' rik'saj q'iij, poh, haab' eh ruk'achariik. Xq'uhtik i riij ru'um ihqanik, je' wo' pan runaah ru'um i pitan oon patnaal. Junriim xooj reje Paxiil eh wilik naq rihq. Jarub' pa' chik q'iij reliik reje pan tinamit Kaqkoj oon Chi'chooh, ko re' ajik xponik pan jenaj ye'aab' Nah Q'an Tz'a'p rub'ihnaal. Chi ruwach i nim laj yuuq' Tunkaaj rub'ihnaal, ar xiruqahsaj i rihq pan hilb'al eh xhi'lik. Ntiox, nki, ay loq'laj yuuq', loq'laj k'ixkaab', loq'laj q'iij saqom, poh, ch'umiil, jaruuj ta wo' nchel kinkoorjik, jaruuj kinhi'lik k'isiin oq. Ma'xta b'ih nwilow wach, nki. Eh xokik chi oq'ik ru'um chi ma' k'isiin ta xq'uhtik eh xchalik rutahka'y. Eh noq xrik'raj, k'ahchi' chik ruk'achsjiik koq wach ru'um jenaj t'uch ak'un eh k'ahchi' ruq'orariik reh: Chi jariik k'ahchi' aq'orom ko re' junk'aam, re' wajaaw xrub'iraj chik chi jariik xaq'or, maj re' hin xink'ulik chaloq chi ak'amariik, xirutaq'aaj chaloq i wajaaw, chak'ol kahnoq awihq pan k'ichee', xa junk'aam na ayah'ik oon achahmik chaloq, nki b'anal reh. Re' ma' Tun B'ah xooj chi riij k'isa ak'un eh noq xi'ooj k'o'loq xa ma' najt ta chik ar, xq'orarik wo' chik reh ru'um i ak'un: Chamutz' i naq' awach eh chateh wo' chik, nki b'anal reh. Re' ma' Tun B'ah je' re' xrub'an eh noq xrilow pan tokoom ye'aab' wilik eh ar xkiq'or reh: Xqab'iraj chi'nchel chi jariik i xaq'or, ru'um i re' xqataq'aaj reje ak'amariik, nki taqe reh. Eh re're' xruq'or: Chakuy taq numahk, mahk wo' naak xnuq'or, nki. Eh xkiq'or reh: Xqab'iraj chi xa ti'oq'ik ru'um ruti'kiil wach ak'achariik, ru'um aj re' xqataq'aaj reje ak'amariik chi reh chi ko ayu' xatchalik oq'oq. Maj re' xatchalik wii' i hat wilkeeb' wo' taqe qatuut qajaaw re' xukaneeb' ruch'ihil i pan Paxiil, re' keh ki'ihqanik reh ar. Narub'anam chi ne nqaq'o'reej taqe maj quch'ihil taqe, xa re' la' re' hoj qakamaj rilariik taqe ye'aab' ayu' eh re' keh pan kiq'ab' wilik kilariik taqe ye'aab' re' tichalik wii', nki taqe reh. Eh re' ma' Tun B'ah xruq'or: Ma' kinakamsaj taq, chakuy nuq'or aweh taq, nki. Eh xkiq'or reh: Re' hoj ne tiqatiq'aa', ma' nti'b'ik ak'ux, xa re' la' koroman chi naqataq'aam ruq'orariik keh, maj keh i kilow eh nkitiq'aa' i wili. Ma'xta reet re' hoj ne nqatiq'aa', xa re' la' xtil korik naak aweh chi ti' wach ak'achariik chi xatq'uhtik, nki b'anal reh. Ho', xtil korik, nki. Eh xkiq'or wo' chik reh: Jenaj naq akamaj naqaye'em, nki taqe reh. Re're' xruq'or: Wi na aketelem taq nuwach jaaw, kinab'an taq ato'b'il, nki. Xq'orarik ajik reh: Je' ajik re' jenaj akamaj naqaye'em, hey reje chi rukamsjiik i ahq wilik wulu', nki b'anal reh. K'ih taqe ahq wilkeeb' ar eh xkesaj chaloq reh runimal laj ahq eh xkiyeew jenaj set'b'al pan q'ab' kansb'al reh ahq. Xkik'am chaloq i ahq, xkib'ak' rooq eh manlik naq narokik chi rukamsjiik. Ma' q'as ta wo' nchel ach'ihch' wuch q'orob', nki chaloq b'anal reh ru'um i ahq. Chi ruwach i jumehq' re're' xirukoj rehtaal chi re' po' naq ruch q'orob' narukansam, xa re' la' ma'xta chik b'ih narub'anam maj xq'orarik chik reh chi re' ahq re're' naruk'uxarik reh 12 k'aam. Je' re' xrukamsaj i ahq, xrub'an chi'nchel i kamanik, ko rehtaal xch'aq chaloq chiron eh xrub'an chaloq chi'nchel i kamanik. Xq'orarik chaloq reh: Ko majaa' naqaye'em atojb'al chi riij kamanik xab'an, ko re' chi ruwach taqe q'iij wili naruponik atojb'al eh chawuy'ej chi ruwach q'ijil eh ruk'amil noq naruponik tojol aweh eh chatiq'aa' awiib'. Chaxoyej apaat aye'aab' eh chaloq' taqe wili: Nimaq laj uhtz'ub', poom chi k'ihaal, chaloq' jeno' nim laj pohp eh chatiq'aa' jenaj nim laj kaxoon ruye'aab' atz'aaq noq ponoq. Chakoj xaq chaj pan apaat, chaxoyej taqe chi' apaat, mi wilik chakamsaj waqiib' oq ak'ach re' ruuk' q'an kiij. Re're' naruk'uxarik noq naruponik awula' re' na ruk'amwiik reje reh atojb'al. Chakoj jenaj itz'ih wach meexa eh jenaj ak' pohp wach ak'al chi ruchii' i meexa eh tiqilkaat oq ruuk' chi korik eh uyunik oq aweh, nki chaloq b'anal reh. Eh noq xponik ruq'ijil q'orooj chaloq reh chi riwach aq'ab' re're' ma' xwirik taj, xkahnik chi uyunik. Noq xponik xtil rujumehq'iil xrub'iraj: Tzilin, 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 nki. Xelik chaloq riij paat chi riljiik eh xrilow chi xi'ooj k'o'loq taqe kaway wilik kihq eh re' k'amal kib'eeh jenaj k'isa talaan chi kalaq eh ar xi'ooj pa'lojoq chi chii' rupaat. Xchalik ma' Tun B'ah, xruqahsaj i kihq eh re' taqe kaway xisoljik reje aha' pa' xik'ulik chaloq wii'. Re' ma' Tun B'ah atoob' laj winaq, q'e' chaq'laam kuuk' neb'aa' maj re' reh xib'an wo' chaloq chi neb'aa', ti' laj k'acharik wo' xik'ik chaloq wii'. Ru'um i re' xrukapaaj riij chi k'axik i wih'ik pan neb'a'il. Je' re' noq xruketeleej kiwach i neb'aa', xruk'ax taqe. Re' ma' Tun B'ah ma' ru'um ta chi b'ehom chik xa ta naq tiwik suq taj suq atoob' chik i ruk'ux, mahk'uy, muuch', k'exk', ju'k'uum eh chu'nchel ruch'uhqaal wach ichaaj la' i ruk'ux eh i ruk'ux wo' reh re' wach rutib'kal chikopaq, suq suq wilik chi riwach taqe q'iij re're', i ruyeew keh neb'aa' re' ki'ooj k'o'loq ruuk'. Re' taqe neb'aa' laj ixoqaq i nooj kiyeew jeno' oq ikom ruhaa', i ruket taqe chaloq eh k'ih i rutoj taqe. Atoob' ta xa jun yuht oq richaaj nponik kiyeew eh i rutoj taqe chaloq. Noq rumes chaloq paam rupaat i rehk'een, wilik pa chi rumes chaloq i tumiin ruch'ihil i maq'al oon sohk' eh re' taqe neb'aa' nkimol eh i ruq'or keh: Chamol taq, ma'xta wo' chik kamaj weh, xa kiq'ehb'ik wo' chik chaloq, nki b'ila' i ruq'or keh. Nkiq'or chi re' ma' Tun B'ah xjohsanik reh jenaj tijb'al wilik pan Paxiil eh ma' re' ta xrukoj chi riis chuun reh riij tijb'al, riis miloj b'ila' xrukoj. Re' wili nkiq'or chi riij ma' Tun B'ah, jenaj winaq qatinamiit aj Kaqkoj. Atoob' ta wilik kiq'orik chi re' ma' Tun B'ah ma' re' ta qatinamiit aj Poqomchi' eh nkiq'or chi kixilak kaxlan winaq xk'ulik chaloq, xa re' la' eht'alimaj chi qatinamitaal. Nkiq'or wo' chi re' taqe pwaaq reh tijb'al Chi'chooh oon Kaqkoj re' wo' reh xye'wik.